Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 1, 7 month, 2025. Da·ode, mijaloni result de na·simangna 27 kal·amo. 27 kal·a, second-o de 59. Ian second-o de na·simana ending de 39-oni ian 59 kal·a jokona repeat ong·amo. Ending repeat ong·a. Da·ode na·simang je mandean mijalo anga na·simangna direct number-o 27-ko on·a, je mandean ra·a uamangde man·engenmo. Anga na·simana 27-ko on·a, je mandean na·simang ra·a uamangde man·engen. Indiba da·alo na·simana anga house aro ending-rangko ra·baenga, je mandean ra·na sika ra·na gita man·aigenmo. Skanggipa mingsa uiatenga, na·simang angni video-ko namnikpagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolengamo. Da·ode, je mandean ra·na sika, ra·na man·gen, da·alni house-ko anga na·simangna skanggipa on·atgen, na·simang house-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode, da·alni house-ko anga isapi man·giminko na·simangna on·atgen. Da·alni house de 6-ko man·a, 7-ko man·amo. Ending de baikko man·achim, 0 man·a, 0-ni value-ara 5. De, da·ode na·simang kal·chimaibojok, anga na·simangna da·alni house-kode angni isapi man·ani gita 6-ko man·a, 7-ko man·a, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Ian ending de 5 0-ko man·a, 0-ni value-ara 5 mo. Na·simang unikon tari kal·na gita man·gen. Iano mingchigni guti ong·katgen. Je mandean tari kal·na sika, tari kal·na gita man·genmo. Skanggipa na·simang uniko 76, 67, 05, 50, 07, 70, 65, 56, 06, 60, 75, 57. Iano mingchigni guti ong·katgen, na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigenmo. Da·ode, anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko on·aha, na·simangna anga da·alni pair number-ko ra·baskaengamo. Da·alni pair number-ara na·simang all pair ra·na gita nangjawa. Na·simangna pair number-ko tariatgen, na·simang tari kal·na sikode man·aigenmo. Je mandean tari kal·na sika, na·simang tari kal·na gita man·gen. Iano pair number-ko anga mingbonga ra·baha. Skanggipa na·simana ian double 2-ko on·atenga. Double 9, double 8, double 3, double 4. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita je mandean ra·na sika na·simang ra·e niaibo, ia double 3-ko ra·e nibomo. Double 3-ko aro ia double 4-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna angni isapni gita all pair ra·na nanggija gita na·simangna on·atengamo. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·aibojok. Da·ode da·alni isaprangde aranganmo, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·aibo. Da·ode anga na·simangna da·alni direct number-ko skanggipa ra·baenga, na·simang direct number-koba ra·na gita man·aigen. Na·simangna anga direct number, hit number-ode na·simangna pair number-kode ra·na pskaja. Pair number-kode ian anga na·simangna mingbonga select ka·e on·rongengamo. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·aibojok, da·alde na·simangna anga on·atgenmo. Da·alni direct number-ode mijaloba na·simangna direct number-o namen success ong·amo. Anga na·simangna direct number-o mijalo 27-ko on·a. 26, 27, 24, 28, 29 on·amo. Iuni na·simangna 27 kal·aha. De, da·ode. Da·alni direct number-ode anga na·simangna mingsa house doniko ra·baa, 4 house doniko mo. 42, 49, 48, 43, 41. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang iunikode na·simangni isapni gita, angni isapni gitaba anga na·simani ia 48-ko on·atengamo. 48-ko on·atenga. Ia 42-ko on·atenga. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Je mandean ra·na kusi ong·a ra·ebo. Anga na·simana direct number-onikoba mingbonga-oniko minggnide select ka·e on·atenga. Na·sima ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode. Direct number-ode anga na·simana PR number-kode ra·na prongjamo. Anga mingbonga select ka·baska·a, na·simana house mingsaniko je mandean ra·na kusi ong·a, na·simang ra·ebo jok. Da·ode, da·alni hit number-o anga na·simana bon·kame on·atengane. Hit number-niko na·sima ra·na kusi ong·ode anga 3 house doniko na·simana mingbonga select ka·benga. 32, 39, 38, 31, 34. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Je mandean ra·na kusi ong·a ra·e nina gita man·gen. Da·ode iuniko na·simana anga ia 38-ko on·atengamo. 38-ko on·atenga. Ia 39-ko on·atenga, minggniko na·sima ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo. Hit number-niko anga mingbonga-oniko na·simana minggnide select ka·e on·ata, na·sima ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo jokmo. Da·ode, je mandean na·simang angni isapko ra·na sika ra·ebo, da·ode anga na·simana jumangko aganatgenmo, jumangde mijatamni jumangde na·simangna saksa bi·sa, bi·samo, bi·sa bakgitchak jumangchira siengana mo. Da·ode siani gimin ma·gipa pagipara ia mande siani gimin grapengamo, grapenga grapora mande bang·an ia ma·gipa pagipako changsade gimik nokdangon dake nong·aigen niming agane on·tokengamo. Da·ondako maiba ia sigipa noktangora manigija bisongara ia bi·sako rim·e rim·e grapengamo. Da·ode anga na·simana ian sia sigipade 9 house ong·genkon angni hisap ka·ani gitade 9 house, 9 ending na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo angni hisapni gitamo. 9-an ong·genkon, ending re·bagenma, house re·bagenma. Angni hisapni gita aro jumangni gitaba 9 re·bana susu dake nikenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e niaibo jokmo. Indiba angni hisapode na·simangna direct number-oba, hit number-oba na·simangna ending-de 9 donga, indiba house dongjamo. Je mandean na·simang house-ko ra·na sika, jumangko pi·e ra·na sikode na·simang ra·e nina gita man·aigen. Mande bang·ade chet, na·simangnian 48, 84 dakeba ra·na nanggen, 49, 94 dakeba ra·na nanggen mo. Na·simangna ian anga na·simangna an·tangni isap ba target-ko na·simangna on·ani ja·mano on·atengamo, je mandean ra·na kusi ong·a, ra·ebo jok. De, da·ode. Angni isapde iarangan na·sima ra·e nina kusi ong·ode ra·aibo. Da·alni isapde iarangan mo. De, nisuba sakantikon mitela.